Semawa tu balin anu tie, tu gedong no, tu balin markas anu tu. Oh, parkir tu gedong alai. Tu balin nak ke kayah lah, si ayah. Kuda aran tu. Kuda. Apa aran? Cari bagi-bagi no. Tu dalam no. Kuda. Kuda. Piaan satu kapal, kan? Hah? Piaan kapal. Jangan diri, ya. Masih jauh di Bukalampang. Ya, suruh juta, beli Indomie lek kapal, tak meh aji Indomie, pira aji Indomie, Pop Mie lek teh. 6.000. Ah, misal 6.000, lek tu kapal 20.000. Ah, iya wah ajin no, dua telu kali lipat ajin. Kan gue bayar piada minta aku. Engkau. Gerah dia. Kan palsu ni kapal, ni kapal. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini kita kedatangan bintang tamu, Zainal Abidin Ali. Ah, dia je sana je. Semet doang ya. Glowing Zainal ya. Zainal Jarwo. Kemarin giring dulu kok. Kita di rumah pengantin. Pengantin Zainal. Daun syuting Jarwo ni. Glowing ru no, no oleh lemang gunung deh. Wak ni. Pira malam tu, Wak? Empat malam, telu jelo empat malam. Jelo je, pira jelo? Empat jelo empat malam. Bisa mah tu. Bisa. Dait dagang tu alik atas. Darah. No, berarti kurang iman am kamu. Aku araq dait kelai loi berderet. Sakit dah itu. Wam jok peken anu no, peken sepi no. Ini betul-betul sakit. Ah, dem tahu anu. Jauh nak anu dia ke Apa? No. Lek gua susu no. Nek kesait. Ni jajar. Oh, ni mau lolos lek gua no. Hah? Sait. Astaga. Ternyata ini guys, luek dosa no nen bu tama nyusup lek gua susu no. Gua apa aran no? Nyusup no. Ah, gua putri no. Apa kan nyelam ketu bau. Sai seninan Jenal tia, Enong. Cahyani, adik pisak. Belin pengantinan wah. Enggak. Lu dengar apa tuh? Dengar, oh. Baru lek balik mangan apa ndek Jenal? Jujur. Wah. Tita memang ana ni. Baru nyampe sekadang mesak nan Jenal. Bau. Mbe leman seninan Jenal tia ke apa? Mujur kan lain wah merariin aep kan. Mujur Senayan. Nah, jari ini tu aman tu kan bu beseang kan pira. Itu aman di Mujur. Mujur Senayan. Dayan Mungki. Dekat Kebon Dahe. Ini kebon lagi jari naran betak ni. Bila nak nyondol kira-kira, Wak? Penutus apa tu? Penutus. Percaya. Nu dah nyebu sekek nu. Syuting am? Iya, pengantin tu. Onde. Iya. Arak melek request. Boleh mak kayak denger request. Ngibing terus ah. Apa request? Lagu apa yang request kena Enal? Apa yang request? Pengantin burung. Ah, mbe tok no. Burung kayu nu pengantin nu sekek nu nonton. Eh, dia penggita. Oh. Oh, ini pedas ni. Oh, tak no no. Mas Mirah Ali Bonjor. Anteh manuk masak guru. Ah, nih sengaja nih mangal ngambil. Iya Nenal. Iya. Sengaja. Ngaji itu. Biar masak mah. Mai. Iya, gue uwik bian aku sak syuting ndek julu. Ah, iya uwik bian no. Keren no. Masak maju dia. Nah, nih balik kamu. Gimana tidak berhasil? Pira lu cilok jok Semawa, Nenal? Rebo perjalanan ambil. Iya. Piran? Piran? Wah siap meq anuq meq? Kakaq meq. Ndaraq juga kakaq. Hah? Ndapet kakaq meq jauh unin. Kartu vaksin jaq araq ne kartum kono. Hah? Malaysia. Malaysia ape? Iya, sertifikat Malaysia. Ndeq bekadu leq te Indonesia taq mene. Dos dua dua. Ape dan dos dua? Suntik kedua. Laguq leq Indonesia taq mene, ndeq bekadu no. Ndaraq no. Vaksin lah juluq jok puskesmas. Lu setruk lah. Pertama bae. Herman Forutisik. Halo Bang, halo juga Herman. Tuh dia peteng, peteng banget dia itu, dia itu gelap. Ngiring, Bang. Ngiring, Bang. Mbe leman de, mbe leman de. Ite leman Boroq Toyang. Ye taoq saq demen lalo aku jaq lamun araq dengan merariq, manuk penganten mulen mai. Mangkane ye siq nane sengaje ndeq mangan dengan bale ine nih. Oh, mene bis segadang bareh mesaq Menal. Syuting bareh ha? Yang karung. Eq syuting bareh angkaq? No, bunga doang. Angkaq eq syuting bareh ha? Ape saq ngandang no? Mene penganten dengan ni? Lembe posisi tie, sai merariq tie. Oke, batur. Sekahe Temu Karya. Merariq. Aduh, aduh, aduh. Oke, tekan, tekan nih. Wow. Bahase Sasak ine, dendeq kawih Indonesia. Oh. Pakai dengan dua lah sing endah nih. Karena karena Sekat sugul penganten. Weh, penganten ine jaq, mbeh, jage taoq dalem tuh ngerep nih, besebu, besebu ye Nenal. Kamu mulai merariq nih, ndeq besebu. Hah? Dia malu, ya. Dia malu. Dia si gede. Mama aja, kamu aja. Mama masa ya saling suapan. Negara. Ini syuting ya. Oh, dia angkat dulu. Oh, ndeq peteng lalo, nane nyebun. Wah, lahir kalau jualan isu empat. Mbe. 2000. Ini ibu sekali-kali, sekali-kali mengendeng uwi lah ya. Taun siq de mainan. Oh, nane juluq. Live. Live. Dia tahu nih kan nane. Uwi, biar murah. Iya, engat anu kadah maparan live jarwonya kan mangan. Kan sai merariq kan. Emaq itu tadi. Dan lagu ape yang request, lemaq? Enak lu. Saya ambil lain. Kemis nih. Jok. Lima. Coba Inggris lah sekali-kali dah, sekali-kali saya ndaq biaye. Iya, biaye emang jarang. Sekali-kali. Wih, batur no wah. Nanin empat jelo ke wah. Calam, saya nggak kira ino datang tuh, Bu Seri, ino. Inggris, 6 bulan. 6 bulan penganten. Ndeq, 6 bulan. 6 bulan metu. Visa. Boleh. Visa paspor. Pas musim panas kan. Ah, anu dengan tipaq kebon. Anu, sayur. Pokoknya 6 bulan kan, berarti bulan 11, bulan 12 nih ulik terus. Wah selesai anu, dengan nanem dengan tuh. 60. Pire gaji nu siq? Pire nih? Telu jute ah. Ah, telu jute, telung dase ah. Saq sebulan. Pon, pon. Kepeng ti telung dase ah. Ape dan bagian? Anu, pokoknya bagian misal petik sayur, petik tomat, petik anu-anu lah. Sayur, Pak, murah. Iya, taun ini, iya, taun ini hidup dengan pas musim panas, kan? Bulan 6 lah kan mulai, bulan 6 sampe bulan 11. Bulan 12 ini wah musim nyet tuh, kan ini hidup. Kalau tandeq bangket, kebon lah menu. Sekali kontrak. Lemaq taun anu malik nyambung. Taun depan malik. Kalau sambung anu, sambung anu jok kedutaan malik ah. Gawe. Pabrik doang. Pabrik doang nih musim dinginnya deh. Birun penganten ine jaq ke apok melet engat lalo nyebu. Bacot, satu, dua, tiga, empat, boyaq komenan pe. Oh, angkaq. Cirat ngeraos ine jari nane. Nak suruh nih tegel anu HP. Mah ngeraos. Sai dia. Jadi baca-baca komen, nah, muni-muni. Tegelan di Idrus, mana? Menokan. Mana minta mana, mana? Mana minta mana? Mah, mah. Paran gale dah tu. Mah, mana? Boye komenan tuh. Halo, Bang. Halo juga. Halo juga. Sekediq nah. Macam, nah, iye tuh, nah, ini iye pengantin mamanya ini. Nani? Ani Sukul Cahaya mana? Bodak nih. Bodak. Eh, dia banyak Belitung ini. Boleh, boleh, Bu. Dia mau telu bulan. Telu bulan. Segera. Ini nggak nopi yang baru. Yo, ndeqna mah setaun deh. Sing setaun nih kamu nih. Sakit, udah. Ape nasi we saq merari tie? Ndeqman nih? Saq anu nih, nani malem nih, neq zikir anu nih. Ndeq pesebuan. Ini dong lah mak tok kayak request lagu anu. Lagu ape, Dang? Tebilin besi, Dang. Tebilin besi, Dang. Guys, iya anu wik lagu, lagu Ernino nih. Pengantin burung ngono. Mbe leman seninan. Mbe leman seninan. Leman Mujur, leman Penutus. Ah. Leman Mujur, leman Penutus. Amak neleq Mujur, ibunya di anu, di Penutus. Aneh sai ngecek. Sai ngecek tuh Bang nih kan nih. Nempel ya, potong. Ini wajah gunung wik no nih. Aneh meten. Apa? Di wajah gunung nih wik, ini lagu ini ada dengan rame nih tuh, berarti kurang anu mu wik. Piran nyondol jua jaq bos, nane doang es ketua nih. Nih kan. Ini kan mantan suaminya. Mantan kau nih? Dia, Mbak Deman. Oh, dia mah jadi semamun deh. Masih tahap persembunyian, wik no. Selung-selung menghilangkan diri kadu bet beah. Dia menghilangkan diri kadu pakai bet beah. Pun ini nana sapirano. Goloh lalu nana. Oh, dia bunga apa no nih? Lucu nana pira. Ini mantan beraye, mantan semama burungnya ini. Nih, anak mut ira, anak nangis, nangis. Ampure danau. Penutus Pongkor, ah, Mas Mirhali Bonyor, ah, inaep, inaep, Penutus. Kan Penutus lima hari. Anggak peteng tak detil, anggak neno. Tuh, no, Jenal, syuting, no, nih. Oh, syuting nih. Pengantin burung nih, isit sode, anu sode, nih, isit syuting. Wah, siap-siap, wah. Ah, ape payu, Bu? Nani Kalimantan yang lain nih, menghilangkan diri. Mbe no? Oh, Akbar. Burung. Melek kedele di sadanaku. Lewe, mantap samawa di modongku. Mbe lain baru. Kabur ne pengantin ine ne sabar, angka au ne jonget ketuane. Pengantin mame ne. Pengantin mame burung. Yakin de buaet. Apa kena yakin de buaet. Dan TKTK 05 channel. Hai ne. Anak Dewi. Dan kosong dan TKTK 05 channel. Samawa saudara Zainal, sabar dan mule ndeqman ye jodoh mesaq no. Au. Sedan saq ndeq iye, jaq ndeq iye jodoh sedan jaq wik no. Ndeq dan deh. Bu, malem meno kan ini beguluk do leah no ne. Sabar, mule ye entan aku bae. Hah? Kamu? Yunin jarwo ceritake. Aku biwi telang HP, ku ngenjak tanaq siq begenjah. HP sane. Dombe. Tuleq Linsar. Mbe ton, mbe ton tait. Lepes geriq nang kantong ke, Bu. Tuleq balen epen gawe nah, Bu. Untung tabengan dan ngiring ke. Bu no, anu, bos kecimol no, ya tabeng. Ini HP anak buah menjaga ni. Ke nyuting, anu, araq syuting, ini video HP ku langsung ngenjak tanaq ni, idah. Oh, sing akun salah apa dari HP ini. Samawa saudara Zainal, sabar dan mule ndeqman ye jodoh, ye jodoh, mesaq no. Ne jaq sadar ne. Saudara Zainal. Saq baruq no Zainal. Mbe leman ine tie, Bang? Leman Mujur kance leman Penutus. Ah. Tetu de tie telang HP. Au, wik no pas leq ape, leq Linsar, bagian Linsar wik no. Oh, anu, awal. Wah. Wah. Laguq untung anu no, epen gawe no ye dait. Burung ngenjak tanaq ne terus. Siq begenjah. Langsung entar idap jengkuk lemes. Aneh. Di nyampe nyuting padahal, Bu. Ngelamun gua. Ngelalu kelampa embe to ne geriq hati dong ini. Wah, anu, wah, pasrah gua no. Terus bos kecimol no kan leq julu kene, Bu. Muni ane. Ngelinding-ngelinding muni. Apa boyaq mun? HP telang bos muni. Bunsu kula anu. Kanggo duduk nih, lalu. Astaga, muni. Iya, ti, alhamdulillah. Epen gawe no beng baru. Hah? Ndeq, Samsung. Laguq isi nano leq te doang, no, channel, channel selapuq apa? Aset, mati. Ah. Tetu de tie telang, sang ajak de tie telang, dait kangkat ne jari nane, aduh kene. Leq pinaq rante de sangkah geriq. Yuk, yuk mbe pengantin ine dah, Bos. Nike nyebu pengantin ine, yuk. Udah Agul. Wah, tetan, oi. Oke, ini, oi, wah, pendeta. Iya, saq batal no dia. Ndeq, iya. Wah, pendeta nelpon, wik, ini. Wah, pendeta nelpon kan, wik. Dari Embung Toyang, eh, Embung Grepek. Mana jangan nelpon di sini? Hah? Wah, ninbok ke, teduk-teduk entan, wik, kena ke. Guys. Sekam ke. Ndeq kuat. Anak ape neq aran ine no? Anak ape aran ine, Gul? Ape neq aran? Dare no, dare toaq unin, kriahan beraye no. Ada dia. Nih. Heran. SMP singan beraye dia. Dare toaq unin no. Ini berani masih SMP beraye. Ini mulai tuh, ngecul dulu. Nenek jasa petang ya nih, petang nih Agul. Mai te gitaq ruen saq mame no, mbe lain baru, mbe lain channel baru. Lui aran Jenal. Nih Jenal Jeruon nih, jaq. Mbe lain Jenal penganten, jaq. Aduh, abis cas nih. Kluk-kluk kunin. Nah, eh, kluk-kluk. Oh, yuk, kita tutup, kita tutup. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panas.